Ner malä ruɔn waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaw ni kɔn tin göl wek kä Nuer dot TV pam ni ɣän nyiman ni mɛr yaŋ dɔw pal ni bä raar in täämɛ kɛ cäŋ kɛ bä ŋuan kä pay ŋuan pän ruɔn ba dɔr da̱rɛ wut ɛ jiɛn da̱rɛ wut ɛ dhieec. Kɛ ɣöö jɛn bɛ no̱ŋ lär tin kɔn tuɔɔr ɛ jam rɛy ɣɔaa kɛ liw. Lär in nhiam in gör ɣöö bä lar kɔn ɣöö ji̱ ram in nɛn ŋämɔ naŋ ti̱ti̱ no̱ŋ ni kä ram in an cieŋ in nɛn kɛ ɣöö jɛn pa̱ny kiɛn bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ li̱eŋ ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ thiaŋ. In ɣöö kɔn banɛ loc läni kɔn tin wän in walɛ ba läri kɔn ba kä no̱o̱ŋ kɛ jɔw läri. Kɛ ɣöö bi nɛy diaal tin kɔn tin dɔ̱ŋ ti kä raan tekɛ li̱eŋ tin kɛ jɔw wɛ pan bɛ wä ŋa̱c ɛ gɔaa wä ŋu mi ci tuɔɔn walɛ. Läri nhiam ɛn banɛ wä thi̱n rɛy läri diaal tin kɔn tin bi bɛ raar walɛ la breaking news dhɔr wurä mi cɔal kɛ Commissioner John Wi̱i̱ Yual Lul ca däk nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ tin cɔal kɛ guɔ̱m muɔ̱t rɛy dhɔaaran kä Juba, South Sudan. Luni ɣöö jɔw ɛmɔ ca bä raar ca nɛy ti kɔn ti rɛydɛ ca kä displace kä kɛn pa̱nykiɛn ca gan gaat gua̱n lendɛ. Da̱ŋ rɛw tin kɔn kulɛ te kɛɛl cäŋ rɛy dhuaar kɛn i̱ te tɔ̱ kɛɛl kɛn ca kä yɛn. Ɛn tämɛ naath ɛ go̱rä kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö na la ɣöö känɛ ni jɔɔc ce̱tkɛ jɔw nan ca la dee gua̱mo̱o̱t ciɛ ji̱ ja̱th ni gi̱eŋni. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ka̱n na ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö dhɔr John Wi̱i̱ Yual aŋa kä kɛn i̱ tin kɔn ɛ kua ca̱pɛ mɛ kua la̱t ciɛ ŋa mi te kɔɔr kä tin diaal kɔn la̱t kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ba jɛ däk. Ciɛ ba nɛy ti kɔn rɛydɛ ba kɛ displace ciɛ ba kä woc. Luni ɣöö jɛn ka̱n na ŋa̱c ɛ gɔaa naath ɛ go̱rä diɛn ɛn tämɛ ka̱n na ŋa̱c. Mi wëë wä tuɔɔn ɣöö jɛn ba ram mi nan lät ni mɛ ci min guɔ order gua̱a̱m bɛ thi̱n mi wacɛ wä ŋa̱c jɛn ba jɛ nyɔk kɛ ma lo̱ckɛ jɛ yɛ. Lar ma ley mɛ lar jɛ John Wi̱i̱ Yual Lul kɛ ɣöö ti diaal kɔn lät kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Junubä Sudan ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö jɛn nɛ nya̱a̱ commissioner ci lɔcdä tɛth kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ inɛɛku. Kɛ ɣöö min no̱o̱ŋ ji̱ riɛk i̱ di̱t ɛmɛ ɣee duŋ kɛ ɣöö cuŋä kɛɛl kɛ caap kumɛ luni ɣöö piny in te kä Jubɛ. Ɛ piny in an cɔal kɛ Junubä Sudan ku la city dhɔaaran ŋot i̱ still mi te puɔ̱nyni tɛtɛɛkä. Ba wä nyɔkɛ mi jɛ kɛ jɛ kän dho̱r nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn ci ka̱c dɔɔr ni wal kɛn cakɛ nyɔkɛ mi naŋ kɛ kɛ. Naŋ ɛn ɛmɛ kɔc yɛn nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ mäni ji̱n bä ji̱ ram mɛ ciɛ la̱t kɛ puɔ̱nydu. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö yio̱w tin kɔn lätdi ni dhɔr ɛmɔ yio̱wdiɛn diaal tin wanɛ kɛn lätdi kɛ mëëdan ɛ lätdi kɛɛl kɛ humanitarian. La̱rä jɛ ji̱ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö kɔn nɛy ti diaal ti tin kɔn la̱t kɛ cuɔ̱ŋ kɛ rɛy wec kä Junubä Sudan ci kumɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ bä raar kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ cieŋ kɔn diaal cakɛ nyɔk kɛ mi loyɛ kɛ gua̱thni ciɛ cakɛ nyɔk kɛ mi mayɛ kɛ la ɣöö kɛn cɛ kɛ naŋ la cieŋ kɛ. Ruac ɛmɛ jɛn an dee nyɔk kɛ mi dee la̱r kuäär ciɛ commissioner dhɔaar kä Akobo County ɛn ɣöö ma ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t kä gaat ti kɔn ca yiɛn bä ŋot ɛ still banɛ pal kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö kɛn yiɛn kɛ kä baŋ. Ba kɛ bɛ ji̱ dhɔɔriɛn kä ca kɛ cok kap kɛn gaat gua̱n liɛn ɛ da̱a̱r ɛ ɣɔn tämɛ rɔy thokdan naath ɛ go̱rädiɛn. Kɛ ɣöö jɛn ba jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋa mi yiɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ gaat kä naŋ kuak ti kɔn i̱ cɔal kɛ kuakiɛn kä bi yuɔ̱t dɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ jɛn an la serious ɛlɔ̱ŋ ɛn duŋ gan ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn mi yiɛn kɛ kɛ ɣöö ci John Wi̱i̱ Yual. Cɛ kac raar kɔr kumɛ Salva Kiir Mayardit bi gat ɛ ti bik yi̱n te rɛy rikä. Pan nɛ kɛ kui̱ ket mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɔn i̱ ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ nath kɛ ɣöö jɛn banɛ tekɛ ŋäc. Ciɛ bi kuoth malä bɛ kɔn nyuɔ̱th gua̱n an te gat kɔn tekɛ thi̱n. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk kɛ no̱o̱ŋ raar ciɛ jɔw in bä nyɔk kɛ lär yɛ ɛ jɔw ɛ guɔ̱rä ni pan kɛ kui̱n ɛn tin kɔn ɛ kualɛ cɔl SSPDF tin kɔn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ inɔth Jonglei rɛy lɔɔk kä dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kɛ wa̱a̱t ɛ wa kɛn pan cikɛ jiɛn ce̱tkɛ mëë ci kɔn diaal ɛ liŋ. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn ɛ ca luɔc jɔw bä ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni cikɛ jiɛn thiaŋ ni̱n kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Yuay. Ci tha̱a̱ŋ nath nyɔk kɛ mi lar kä jɛ ɣöö jɛn ci tha̱a̱ŋkiɛn ci kɛn Yuay wä rɛ̈t piny ala ɣöö wäkɛ toward Bor. Jɔwä mɔ jɛn puɔ̱nynɛ tämɛ jak guɔ̱ɔ̱r kɛn ɛ ka̱n ɛn ɛ ŋäc ɣöö ɛ gua̱a̱ndiɛn min gör kɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ dee wä yiëë piny. Ruac ɛmɛ kuec lɛ lar nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Jonglei ciek kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ ji̱ dhuaar mi cɔal kɛ PG tin kɔn te rɛy köörä täämɛ. Lɛl ilɛ diw bä ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛnan dɔ̱ŋ dee kɛ wä thi̱n kɛ nɛy ti ti dɔ̱ŋ dee la ji̱ PG kɛ ɣöö wa nɛɛkiɛn kɔn te kä PG ti te köör kɛ ji̱ ay ɣöö tin gör kɛ ɣöö tin mac kɛ gua̱thkiɛn ɛ kɛn. Gör kɛ jɛ kɛn bä ciɛ diɛw kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ wä kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba nɛɛkiɛn ba kɛ wä luäk kɛn. Bat ŋot ɛ känɛ ni jɔɔc ciɛ ka̱n ni liŋ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö kän gua̱a̱r ɛn ɛ ben ɛ täämɛ. Ka̱n ɛn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱r ɛn ɛ wä kɛ thi̱n duundɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ puc ɣöö ti kɔn ɛ tekɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Wa̱a̱t. Cikɛ jiɛn thiaŋ niɛn kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Yuay kä Wa̱a̱t cikɛ jiɛn. Ala ɣöö ca wi̱c jiɛn cuɔ̱ŋ toward Bor ka̱n ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱r ɛn ɛ wä kɛ thi̱n. Dee mi dɔ̱ŋdiɛn derɛ la meeting ciɛ duɔl in ca duɔl in wal ɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl African Union tin kɔn te kui̱ latdä kuäärä. Ciɛ ti kɔn te kui̱ duɔl kɛ ruacni tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ köör kä South Sudan la team in ci jiɛɛn. Mëë ci wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Juba South Sudan a wa cikɛ duɔl gua̱thni da̱ŋ rɛw ɛn walɛ. Cikɛ tekɛ meeting kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ pua̱ny kua̱r ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ pua̱ny kua̱r ni Dr. Riek Machar kɛ kui̱ ca̱ŋ da̱r nan kɛɛliw. Ruac inan ca lat ɛ kɛn ŋot ɛ känɛ ni bɛ raar ni ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni ka go̱r dɛ mi luni ɣöö mi ɣöö bɛ raar kä bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ba ji̱ nyɔ ba ji̱ nɔ kɔn ruac inan ca lat bi na bikɛ bɛ raar ciɛ bi Nuer dot TV bɛ luny kä yɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ yɛ bä la̱r min ca dol kä min ca nɔ raar la result. Ruac ɛmɛ kam ni kiɛn kä kɛn i̱ ti da̱r rot ti ti ba nyɔk kɛ mi lo̱c kɛ jɛ yɛ. Duŋ dee ɣöö ruac nan a ci tuɔɔk thi̱n kä kɛl mi ci lɔc na tɛth ɣöö wur mi cɔal kɛ i̱ Par Kuɔl. Min guiy rɔɔdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ram kɛl mi la ram a i̱ ɣöö ala a i̱ ɣöö three ci ku a i̱ ɣöö four. Kä nɛy tëë kɔn tëë ji̱ kac raar puɔ̱ny gat rɛm a ca̱rä wa jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ pen wä tämɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl. Ca jiök ɣöö ji̱n bɛ wä ni duëël mɛn te kä dhi̱k ki dhɔr mi cɔal kɛ Kɔnyä Kɔnyä. Ɛn tämɛ am wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl kɛnɛ nɛɛkɛ diaal tëë kɔn ka gui̱nä kɛ döŋ rɛy wec kä Juba. Kä jɛn cɛ na cɔl ni pan a wa cɛ kɛ lo̱ŋ amäni luɔm kɛ diaal gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ jɛ raan a i̱ ɣöö ba wä la̱th nhiam a nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Sipai. Kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ jiuk Jubɛ South Sudan kɛl mi gɔaa lo̱ŋ a ɣöö ji̱n mi ci dämuɔɔr ci i̱ betray. Mäni aŋ gat ciɛ guur nan wi̱i̱ thi̱n bä la wec i̱ betray bä. Wur mi cɔal kɛ i̱ Par Kuɔl ɛn täämɛ cɛ cuɔ̱ŋ ala ɣöö jɛn guiyɛ nan ni nan gua̱n ɛn tɛth thi̱n cɛ juɔlɛ cɛ ya piny. Kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ päl jɛ ruëë ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tɛmɛ ca lat kɛɛl kɛnɛ Par Kuɔl. Ruac ɛmɔ ca jɛ lat kä jɛn mi la thokdɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ jɛn i̱ wëë gua̱a̱th duɔl ɛmɛ nan i̱ ŋäran a i̱ ɣöö ciɛ ŋäram kɛl kä nɛy tin kɔn duundɛ ɣöö ca nɛy tin thok ti la ji̱ a i̱ ɣöö tin kɔn ŋa̱ckɛ. Tin ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa ɣöö puɔ̱nydɛ party ka̱n ɛ betray ɛ kɛn ca kä gɔaa rɛy buɔk ni ɛ gua̱a̱m bä nɛy ti ti thi̱n. Min ca naath cikɛ ben wä na rɛy kɛ ciötkiɛn tëë kɔn dee ca go̱rä ba duɔl ɛmɔ ba jɛ a ten ɛ kɛn. Ɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ kä wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl, Par ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ ɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl. Mëë ciɛ guic ɛn wä jɛn puɔ̱nydɛ ɣa̱c ɣöö dee jɛn bi län ɛ jɛn kä cɛ nyɔk kɛ mi no̱o̱ŋ ɛ jɛ. Ni cɛ ŋäcdan ɛ ci rɔmɔth cikɛ bä raar rɛy wec kä Juba. Ci Par Kuɔl ca kac raar cɛ ti ca ni diaal tin bi lo̱o̱ni ti la nyin a i̱ ɣöö cɛ kɛ print. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ guic rɔɔdɛ i̱ jɛ ram nan bi kuäär ni Doctor Riek Machar la gat nya go̱o̱ny nyaŋ jɛn puɔ̱nydɛ jɛn i̱ biɛ wä lo̱r. Gua̱n nan in tɛth thi̱n ɛn tämɛ ci ɣa̱c wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl cɛ nyuur kɛ jɔkdɛ. A ci ma ɣöö jɛn bɛ nyuur kɛ rɛɛk kɛ ti ya la jɔɔdɛ kun nya nɔmɔ mi gɔaa lɔ̱ŋ. Mi ci rɔɔdɛ lat kɛn i̱ rɛ kɔn in cɔal kɛ gan män gööli. Ti la kuan na betray kɛn ɛn ɣöö jɛn cɛ wur mi cɔal kɛ betray a Par Kuɔl cɛ wä nyɔk kɛ mi cɛ betray. Kɛn ɛ team dɛ kɛn diaal nyuur kɛ kɛ ti̱k jɛn rɛy wec kä Juba. Ca rɛy mɔ ca jɛ nɔŋ kɔn ɛ nɛy dɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱l ni gi̱i̱k ni kɛ kui̱ meeting mi la rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö ci Par Kuɔl ca pa̱a̱k ci ŋuani division 20 duŋ lɛ ɣöö nanɛ. Duŋ mi cärɛ kɛ mi tɛk kä Juba kä dee jɛ lar ɛ gɔaa puc ɣöö division 20 gua̱n thuɔ̱ɔ̱kni. Bɛ ben rɛy duɔl ɛn ɛmɔ kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ci Par Kuɔl yɛ pɛn kɛ jɔkdɛ kɛ yi kɔn diaal ɛ nɛn kɔn nɛy dɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ Nuba Sudan. Biɛ cu ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ca wee ŋal pɛth no̱o̱ŋ ɛ ji̱ riɛk. Ci Par Kuɔl ca pɛth kän tämɛ cɛ rɛ cu ŋa̱r ŋa̱r kɛ kuäärɛ. Kɛ yi nɛy dɛ kɔn tëë mɛt kɛ jɛ kɛn ca cu wä nyɔk kɛ mi wa jɛ Par Kuɔl yɛ kɛn. Nɛmɛ jɛn ca lat kä ɛ tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä division 20 kɛ li̱eŋdɛ kɛ ɣöö mi ci nɛy mi tɔɔl liŋ a biw. Ci nɛy a päl wä a cäŋ ca lar jɛ määth ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛk ɛ mi tuɔɔk dhok gup pa̱a̱t in ci nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä kɛn ti diaal ɛ ti. Ɛ ɣöö ca jɛ lar ɛ gɔaa cɛ kɛ cɔl man ɛ luɔm kɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n kä East Africa wi̱i̱ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣän cɛ thia̱k kɛ ɣöö bä wä kuäär ɛn tämɛ kuay lɛ kui̱. Bikɛ wä cieŋ rɛy duel kä Kɔnyä Kɔnyä min ca lat dɛ nɛy dɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱i̱ŋni kɛ jɛn a Par Kuɔl. Ca accommodation dɛ ca jɛ ŋuɔ̱n kä gua̱a̱th ɛ bä rɛydan. Ɛn ɣöö ca lar jɛ gɔaa ɣöö ciöt mi cɔal kɛ i̱ ɣa̱c i̱ ɣöö ɛn tämɛ cɛ ɣɔw cɛ rɛy dhuaar kä Juba ala ɣöö jɛn cɔk tiɛl gua̱th. Mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bi bɛ rɛy bi rɔɔdu lar naath ɛ jɔc ci Salva Kiir Mayardit accommodation dɛ. Cɛ woc kä jɛ nɛɛdan kualɛ kui̱ tämɛ kɛ luɔm bɛ kɔn la wi̱ni sori mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä Par Kuɔl. Ala ɣöö pal nɛ kɛ kui̱ Par Kuɔl kɛ ɣöö bik ɣa̱da tak. Bɛ rɔɔdɛ rep kä ŋui̱cɛ mi naan diɛn bɛ ŋot kɛ mi cuŋä ni jɛ nhial. Jɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä betray diaal tin kɔn in kua nuɛɛri kua kɛ betray kɛn. Mi luni ɣöö gɔaa ni jɛn ɛ puc ɣöö bi yi̱ŋ cuuc ji̱ raan kä bi cuuc kɛɛl kɛ do̱ru. Ruac ɛmɔ ɛ mi ca lat ɛ nɛy dɛ kɔn in cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni ɛn ɣöö ci Par Kuɔl cɛ kään kän ɛ gua̱a̱th ɛmɔ kän ɛ jɛ dɔny. Ciɛ kän ɛ wä rɛy kɛɛl kɛ nɛy dɛ kɔn ɛ kual ɛ cɔl i̱ ji̱ dolä. Bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn division 20 kɛɛliw. Ciɛ nɛy diaal ɛ cɔal kɛ ji̱ dhilä ɛn ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Kä ci gatdan ni dämandan ni Par Kuɔl cɛ bɛy dɛ cɛ ku thuŋ jek kä jɛn ta̱a̱diɛn kɛn nɛy tin diaal tin kɔn ca nuɔ̱ri ca kɛ betray kɛn. Ɛ jɔw kɛl ɛn ɛmɔ mi gua̱a̱ kä tin diaal ɛ kɔn ɛ ba lat mi nɔŋdiɛn ɛ bä nyɔk ɛ nɔŋ kɔn bɛ ɣööŋ kɔt dee pan ɛ ci gua̱ndit cɛ wä thi̱n kɛn ɛ nɛɛkɛ. Mi luni ɣööŋ kɔt puɔ̱nydɛ ta̱a̱kɛ dan ɛ ca wä lɛl ɛ jɛ cɛ ciöt kɛ ta̱a̱ kä tin wän. Ruac ɛnan ɛ ca lat bä ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋ rɛy wec kä South Sudan ca lat ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö mëë ci gua̱ndit cɛ wä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ka̱n kɔt ka̱n ɛ nyɔk kɛ mɛ muɔc kɛ jɛ kɛ ni̱n. Ruac ɛmɛ ba la̱r yɛ ɣöö ka̱n kɔt ka̱n ɛ nyɔk kɛ mɛ muɔc kɛ jɛ kɛ ni̱n kä ka̱n ɛ la̱r ɛ ɣöö jɛ ni ɛ kɔt di ca gäk. Ciɛ ci kɔt di cɛ thuɔɔk. Ba la̱r nɛy diaal kɔn ɛ te nɛn kɛ warɛgak, especially nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ division 20 kä mama ni kɛn ɛ baba ni ɣöö kɔt gat rɛ ma ca̱r ɛ la te thi̱n i̱ wän. Ca nɛy tëë kɔn tëë te kɛɛl kɛ jɛ wa but kɛ kɛɛl pan. Kɔt mi ruac mi di̱i̱t mi ci naath cikɛ but thi̱n pan ɛ wa cikɛ wä thi̱n ma ni wur mi cɔal kɛ i̱ ma kuec luɛth. Käm puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ Freedom Hall ciɛ gua̱a̱th ɛn la wa kɔt la wa gat ma ca̱r wa jɛ luk thi̱n kɛn ɛ nɛɛkɛ. Ci naath cikɛ buur rɛydɛ kɛ buɔ̱n mi do̱ŋ di̱i̱t kä kɛn lunyɛ kɛ raar ruac in ca lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni. Ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö ka̱n ɛ nyɔk kɛ moc kɛ ni̱n ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi bäŋ na raar i̱ wän la ja ba̱ny kɛ piny ɛ ɣöö ba bi na loc thi̱n kɛ cäŋ ɛmɛnɛ. Ruac ɛmɔ ɛ kɛl mi ci nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ Jinubin ca jɛ ŋa̱c ɛ kɛn gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n kä ba nyɔk kɛ ma luɔc ɛ jɛ kɔn bä kɔn nɛy ti kɔn ɛ nan. Tin kɔn ɛ ci te rɛy wec kä South Sudan duundɛ ɣöö min ca la mi ka̱n lar thi̱n ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ka̱n ɛ päl mi kui̱ kä ɣöö ti nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱th dhɔaar mi cal kɛ ceasefire tekɛ dhɔr mi cal kɛ i̱ Juba, South Sudan. Dɔ̱ŋ bi result liɛn bɛ la kɛl kä tin diaal ɛ kɔn tin liɛpkɛ. Ani ɣöö kɔn nɛy tin diaal tin kɔn ɛ go̱r kɔn ɛ ɣöö dee mal Jinubä Sudan derɛ yi̱ŋ pɛn guäthdɛ. Ɛ nɛy diaal tin kɔn tin ca rɔ jakä ɣöö kɛn ba caap Jinubä Sudan jakä mi̱eth gueekni. Ɛ kɛn naan kɛ kɛ tin kɔn ɛ latkɛ mi luɔ̱n ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ kɛn naan kɛ naath kä kɛn la paliɛn a ku pel. Tin diaal ɛ kɔn latkɛ rɔɔdiɛn ba la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Division 20 tin nyieny kɛ yiey tin jiääk tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɣöö bia palun bia jɛ rep kɛ kɛn kui̱ kä te ciek kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ci wee guiy jɛ täämɛ. Tëëkɛ mi nyuuth rɔɔdɛ rɛy wec kä Jinubä Sudan ɛ ɣöö kɛ nɛy tin kɔn te nyuurä rɛy kuaŋ ni ciɛ nɛy te kɔn riɛr kɛ wec ɛ kɛn cärä kɛ mi ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ca waŋ mi lual ca jɛ nɛn ɛ kɛn ɛ guiy nɛn ɛ guiy kɔn ɛ jɛ nɔmɔ. Rɛy mɛ ba la̱r yɛ kɛ kui̱ kɔt ɛn ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä Jinubä Sudan pan kɛ kui̱ kɔt guar Gat Macar kɛnɛ Port Council kɛ nɛɛkiɛn. Tin kɔn ca yiɛn baŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ. Ruac ɛmɔ again ɛn ca lat ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱i̱kni min dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä nyɔk ɛ mi ka̱mä kɔn. Kɛ romath ti ca lat ɛ nɛy ti kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ Diw Ga̱a̱c, ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ Diw Ga̱a̱c. Commissioner nan a pay kuany kula duŋ a ji̱. Ala ɣöö jɛn a wa cɛ puɔ̱t cɛ ji̱dɛ cɛ kɔp kɛ cien go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ba gaat ti kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Wulaŋ. I̱ bɛ kɛ yɔ̱a̱n mac dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Kiir Cua̱t, Kiir Cua̱t. A wa jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ kɛ yɔ̱a̱n mac. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na wä kä gaat ti kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Wulaŋ diɛw bukdun bɛ te jɛn ɛ kɛ min lɛ rɔɔdɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö puɔ̱nydɛ commissioner mɔ min lɛ rɔɔdɛ tämɛ. Ca jɛ nhɔk a gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Nuäri kɛ ŋäc kɛn diaal ɛ ɣöö jɛn pɛn diaal rɛy duɔ̱ɔ̱p mi cɔal kɛ ɣöö kɛn pel i̱ kɛn. Mun ni ɣöö yuɔt kärɔɔdiɛn kɛn nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl inɛ kiɛn ce̱tkɛ min ɛn yɛn diaal ɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Northern Jonglei. La̱rä yɛn diaal lär ɛ ɣöö bia te jɛn ɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Kiir Cua̱t kä Wulaŋ, cɔal ɛ Kiir Cua̱t Payam kä Wulaŋ County. Rɛy mɔ ca jɛ nöŋ ɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni ɣöö commissioner diɛn go̱o̱rɛ jɛ bɛ caap ti kɔn ti gua̱a̱th mɔ bɛ kɛ yɔ̱a̱n mac. Min dɔ̱ŋdiɛn wëë kä nɛy ti cɔal kɛ ji̱ Panyijiar County, ji̱ Panyijiar County. Ce̱tkɛ min la jɛ a la̱r kɛ yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar. According ruac nan lat kɛ ciɛ news kɔn nɔŋ kɛ kuäär nan kualɛ cɔl i̱ kuäär nan te kɛɛl kɛ yɛ cɛ lɛn i̱ lar in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Panyijiar te ni IO thi̱n bɛ thil ram mi cɔal kɛ ji̱ IO. Ba commissioner dɛ ba jɛ kuany kɛ buɔ̱m kä ba naŋ kä nöŋdɛ mi ciek kɛ ɣɔn ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö jɛn ŋuɔk kɛn i̱ ko̱rä kɛn. Ba yɛ la lär ɣöö bia yi̱ŋ te ji̱n kä kɛn tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bia kä ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛ kɛn plan lat kɛn tɔ̱tɔ̱ gaat kɔn kɔn te piny. Kɛ kui̱ kä ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱thdiɛn i̱ jaathdɛ näk kɛ ɛn täämɛ. Görkɛ jɛ ɣöö ba rɔ̱diɛn yot a wa bi nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Unity State. Ciɛ nɛy diaal in kɔn la commissioner ce̱tkɛ min ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ kuany, tin jäl kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Joseph Ŋuɛn Miny Tuëël. A wa jɛn puɔ̱nydɛ bi nɛy diaal bikɛ pa̱a̱r bikɛ la bi̱i̱n do̱l kɛɛliw. Ca ruac mɔ ca jɛ lar tämɛ ɣöö Panyijiar County ja dup kä ɣöö jɛn görkɛ jɛ gɔaa ɣöö dee nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl ciɛ ram nan cɔal kɛ commissioner dɛ bä bɛ leni ben bä la ɣöö bɛ kum in do̱l bɛ la̱th. Mi wee jɛ wä lo̱ ba naŋ by force ciɛ ba kuäärä mɔ ba jɛ naŋ. Ruac mɛ kɛɛl bɛ mi diɛw kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱i̱kni kɛ jiɛn a jiɛc kɛ dey kä Northern Jonglei. Wacni diaal kɔn in wee thi̱n mi luɔ̱n in wee jɛn puɔ̱nydɛ. A wa tha̱a̱ndɛ jiɛc yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Inyirol County mi luɔ̱n in wee cärɛ mi wee kä Mɛlakal. Kä tha̱a̱n ɛmɛ wee ɣɔ̱ min ca nɛn tuuwäät Bor diɛw kɛ jɛ bɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn a jɛn min kɔk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Kɛ ɣöö nɛy ti ti lat kä mal mi ci ma jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ rɛy wec kä Juba duundɛ ɣöö piny cieŋ. Go̱r kɛn ɛ puc ɛ ɣöö ba nɛy tin kɔn ɛ na̱k kɛ bakɛ näk kɛn. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ bä nɔŋ yɛn walɛ kɛ cieŋ kɛ bä ŋuan kä pay ŋuan päni. Ruɔ̱n ba dɔr da̱a̱r ɛ wut ɛ jɛn da̱a̱r ɛ wut ɛ dhieec ɛ ni ɣöö jɛn ce̱tkɛ mëë ca jɛ la̱r yɛ ɣöö nuɔ̱t dɔ̱r ti bi bɛ luny jɔw. Kɛ jɔw ɛ la jɔw news ba lär kɔn bakɛ la lat kɛn ɔ canɛ ŋɔɔk kɛ ruac mi ciek kɛ ruac yɛ dan. Banɛ nyin Jubɛ nyɔkɛ mi kuanɛ kɛ puɔl lɔ kɛɛl ciɛ banɛ kɛ guɔ̱r kɛɛl. Lua̱r nɛy kɛ wä bia pecdan bia yɛ cia kɛ nɛy diaal tin kɔn in la li̱ŋ kɛ thoŋ nɛn tin naath kɛ wä bia tekɛ li̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Bɛ rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raal pi̱th kä yɛn diaal a Kuoth malä yɛn diaal puɔ̱th kä banɛ jiɛk kɛ thaak ni kɔn ti guɔ̱ɔ̱r ti wee kɛ ben tɔ̱.